Oho, iyo. Ale akaku re. Ibu Meri, Irae, Pak Koperasi. Na'e lokomu? Iyo ta. Mai cola. Irae Pa e, wunga na'e loko ke, cou di ma ngupa piti, mada wati ploku tau. Ibu Meri, ita ntuwu kalir alpam re. Nconggo harus dicola. Wati si colamu tagi ba mada, sampe aka akhiratku ita re. Deewana tera hai, kasam ye hi kai. Teri kasam, kasam. Ake ku dou ma na'e nconggo re. Bos Raju. Iyo ta, Pak Koperasi e. Mai cola pu nconggom re. Tipu waran ake ni, piti wa'ur weli kai nahu HP. Ala inae. Cola pu nconggom re, ampom kagaya weki, kagaya weki, nconggo ti bae tutana. Nahu janji, nahu di ma cola kanggori na nconggo re. Iyo, bune. Tanggal sekian nahu di ma cola kanggori na. Tiwara cola kaimu piti nggomi ke, cola kai janji ncau. Wati salama morimu wati si colam nconggo. Anjay, ede caru e, pokoknya nconggo nggomi di nahu wa'ura lunas. Terima kasih, Hamae. Nahu di ma mbei tamba wali mu piti ake di weli kaim skincare, kaim lokal glowing. Terima kasih, Hamae. Nahu di ma mbei tamba wali mu ake di weli kaim baju boum ke. Pokoknya nggomi ti si wara piti re. Terima kasih, Hamae. Mai ongup ara nahu ren, pasti di mbei ba nahu piti amancawa e. Terima kasih, Hamae. Eh, Hama, au rawimu? Alah, ma kali kota honcu kota. Kedo te pelam iha, kede ni te pelam taho. Eh, Hama, au ku rawi nggomi re? Lo'i dou ni. Tio pulom cowa re.